रायगढ़ जिला के पुसौर विकासखंड के ग्राम सुर्री में प्रगतिशील सतनामी समाज के द्वारा में गुरु पर्व महीना 17 दिसंबर के दिन में पूज्य संत शिरोमणि बाबा घासीदास जी के जयंती ला यादगार पहलू में पिरोय के खातिर में सुर्री के बोरोडीपा मोहल्ला ले सतनामी समाज शोभा यात्रा के भव्य आयोजन ला करे हवे, जहां सतनामी समाज के ब्लॉक इकाई पदाधिकारीगण सैकड़ों के तादाद में प्रगतिशील सतनामी समाज के महिला पुरुष, सियान सज्जन, लोग लइका, युवा जवान सब्बो झन बढ़ चढ़ के भाग ले हवे, जहां परम पूज्य बाबा घासीदास जी के पद चिन्हा मार्गदर्शन के पगडंडी में चले के खातिर म हुंकार ल मार के भव्य शोभा यात्रा के आगाज ल भरे हवय, जहां गुरु पर्व महीना दिसंबर में संत शिरोमणि बाबा घासीदास जी के जयंती पर्व में महान गाथा में मनखे मनखे एक समान, जय सतनाम के सामाजिक गतिविधि ला जन सरोकार करे बर सतनाम के जागरूक संदेश ला रैली के भव्य आयोजन के माध्यम ले उजागर कर संदेश ला घलो बतावत हवय, जहां प्रगतिशील सतनामी समाज के पदाधिकारीगण के द्वारा में जय सतनाम के संदेश आज भी भारतवर्ष में चलितमान हवय, जहां 18 दिसंबर के पूर्व संध्या में भव्य रैली के आयोजन कर समाज में जन जागरूकता के संदेश ला महिला वर्ग द्वारा में गांव में जैतखाम में श्वेत ध्वजारोहण कर गुरु पर्व महिमा के मनखे मनखे एक समान, जहां घासीदास जी के चरण वंदन कर सत्य के संदेश ला जन जन तक पहुंचाए बर जैतखाम में कर बंदन कर मनोकामना पूर्ण के गुहार लगा करके मनखे मनखे एक समान, जय सतनाम के संदेश ला घलो भव्य आयोजन के माध्यम से समाज में उजागर करे हवे, जहां रायगढ़ के पुसौर सुर्री में प्रगतिशील सतनामी समाज के द्वारा में अविरल धार हर घलो बोहावत दिखाई देवत हे। हर्षोल्लास के साथ इस शोभा यात्रा में शामिल हुए और भव्य गुरु घासीदास जी के इस शोभा यात्रा को हमेशा आगे बढ़ाएंगे। घासीदास बाबा की जयंती में पुसौर ब्लॉक के पूरे सतनामी समाज के गांव से निवेदन करता हूं कि इस कार्यक्रम में बढ़ चढ़ कर भाग लें एवं इस शोभा यात्रा में सफल बनावें। संत शिरोमणि परम पूज्य गुरु घासीदास बाबा जी के जयंती पर्व को हम पूरे दिसंबर माह भर मनाते हैं। आज उसी तारतम्य में आज 17 दिसंबर को आज ग्राम पंचायत सुर्री में सतनामी समाज के द्वारा आज संत शिरोमणि गुरु घासीदास बाबा जी के 269वीं जयंती हम सब मना रहे हैं। आपने देखा होगा कि इस जयंती में कितना उल्लास और हर्ष के साथ में सभी ने भाग लिया था और ये शोभा यात्रा आज सफल रूप से हम सब ने मनाया है और आगे भी इस कार्यक्रम को जारी रखेंगे।